Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakamooli he faahi malolō tino, kua fai tagata ne kua moua ai e gagao dengue fever, mo e kua ole atu ke he tau tagata ke uta kehe e tau nonofoaga he tau namu, ne fai uta fano e gagao nei. Kua hoko mai tuai e taha tagata gahua foou, ke lata mo e gahua, ko e hagai Komisina Tokoluga ha Niu Silani ki Niue. Liu mai e taha fuata Niue ke he motu mo e manako ke fakatū taha matakavi faofao tino, mo e fakaako falu tau puhala foou ke he tau tagata. Ko e faahi tapu nei kua fakailoa he faahi malolō tino kua fai tagata ne kua moua ai he gagao dengue fever. Mo e kamata e tau fakaholoaga ha lautolu ke lagomatai ke he tau puipuiaga ke nākai pikitia atu foki falu tagata. Nākai ko e fakamua hanei he hoko mai e dengue ke he motu, ha kua mailoga taha e magahala he tau 2012, ne molea e toko 100 e tagata ne pikitia, mo e taha foki e tagata ne kaumahala e haana moui. Ko e tau kua mole foki ne moua e taha e tagata ne kua fenoga mai, mo e leveki ai he fale gagao ke lali ke nākai pikitia atu foki. Hohoko atu mo e fakatutala mo e taha hukui mai he faahi malolō tino ke kitia, ko e fēfē ha lautolu a tau fakaholoaga, mo e tau hatakiaga ke lata mo e tau tagata he motu. Ke hoko mai ke he aho ne afi, kua katoa tuai a tokofā a lautolu e tau matakainaga ne kua moua he gagao nei, ke hoko mai ke he magaaho nei. So kua fita ni e loga e tau fakaholoaga he faahi malolō tino ne kua taute ke lali ke taofi e gagao ke he maaga ha Tuapa, ke he magaaho nei. Mo e lali e tautolu foki ke nākai fai tagata foki he tau maaga ne toe, ka moua he gagao dengue fever nei. So kua fita ni e matakau pamu namu, he o atu ke pamu fakapā a Tuapa, tuga ni ha tautolu fakaholoaga ke lata mo e tau gagao dengue fever ke he tau tau kua mole ki tua. To liu pamu foki fitu e aho mai he afiafi Ua, he magaaho ne taute e fakaholoaga pamu namu ha lautolu. Ka kua fita ni foki e fakaholoaga pamu namu nei he taute ua faahi tapu kua mole ki tua, he kamata atu he maaga ko Alofi Toga, ti kua hoko tuai ke he pogipogi he aho nei ke he maaga ko Mutalau. To matutaki ni e fakaholoaga pamu namu ha tautolu ke katoa e motu, to liu mai ke pamu foki e maaga ko Tuapa, pihia foki ni mo e tau matakavi foki ne kua o viko e tau matakainaga nei ki ai. Ha kua kitia ko lautolu ne kua moua he dengue fever ke he magahala nei, nonofo atu ai ke he maaga ko Tuapa, kua fakahoko ai falu tau fakatutalaaga mo e tau hukui mai he fono takitaki maaga, pihia foki mo e hukui ekepule ha lautolu, mo e falu tau hukui mai he fakatufono ke kumi puhala, ke taofi e gagao nei ke aua neke pikitia atu foki ke he falu maaga. Tomatoma atu mo e hatakiaga, mo e tau hatakiaga kua tuku atu ke he tau hukui he fono takitaki maaga, ke lali ke moumou oti e tau nonofoaga he tau namu ke he magaaho nei, mo e uta kehe foki e tau mena tuga e tau gasiapa, ko e tau patu lapatoa, ko e tau hui momi, mo e heigoa ni e tau mena ne kua maeke ke puke e tau vala vai, mo e fanafanau e tau namu i loto. Ti fai lagomataiaga foki e fakatufono, ne kua tuku atu ke he tau tagata gahua he fakatufono, ke he maaga ko Tuapa, kua tuku atu e aho nei ke nonofo a lautolu he tau kaina, ke fakameā, ke lagomatai ha lautolu tau magafaoa, ke fakameā ha lautolu a tau loto kaina. So ko e ha ia e amanakiaga lahi he faahi gahua he magaaho nei, ke lali fakalahi a tautolu, ke kau fakataha, ke taofi hifo ni e gagao ke he maaga ia ne kua fita e lauia ki ai, mo e nākai fai tagata foki he tau maaga ne toe ka moua he gagao nei. Nākai mahino ke he magaaho nei, ko e hoko mai fēfē e gagao nei ke he motu, ka iloa ko e gagao nei kua tamai fafo, ha ha i ai e tau namu he motu nei, ne maeke ke uta fano e gagao dengue. Hane fai lali foki ke iloa tonu ko e faga dengue fēfē ne kua hoko mai ke he motu mo e amanaki ke fakafano atu ai e tau toto mai he tau tagata ne kua moua, ke tā atu ai ke fai kumikumiaga fakalaulahi atu ki ai ke he motu ko Niu Silani. Fita ni foki falu kumikumiaga he faahi gahua, mo lautolu e tau ofisa gahua he immigration, ke kumikumi e tau tagata o fenoga, mo e ko hai ni ka ha a lautolu ne kua ke moua, ko hai ne tamai e gagao. Ti la fai lagomataiaga foki ni ka pehē, tā atu e tau toto he tau matakainaga nei he aho pogipogi ki Wellington, ke sivi ai mo e moua ko e vahega fiha e gagao dengue nei ne kua moua he tau matakainaga ha tautolu, to moua mogoia ko e motu fē ne kua moua e tau dengue ia tuga e dengue virus type 1, type 2, type 3 or 4. Ti ko e amanakiaga ia he magaaho nei, kaeke ni kua fakamooli mai he tau kumikumiaga ia ke he tau toto he tau matakainaga ne kua moua e gagao dengue fever, e vahega dengue, to iloa mo e tautolu ko e motu fē ne ta mai e gagao, to liu mo e ke kumikumi foki ko hai e tau matakainaga ne o mai he tau motu ia, ke he lima e faahi tapu kua mole. Ko e manako he faahi malolō tino ke tumau e kau fakalataha he tau tagata he motu, ke moumou e tau nonofoaga he tau namu ne kua uta fano e gagao nei. Kaeke ni kua logona foki kua nākai malolō e tau tino, kua lata ke o atu ke kumi lagomatai ke he tau ekekafo he fale gagao. Kua hoko mai e taha tagata foou ma e kotofa hagai Komisina Tokoluga ha Niu Silani ki Niue, he faahi tapu kua mole, ko Andre van der Walt. Kua gahua ia ke he faahi Ministry of Foreign Affairs and Trade ha Niu Silani, mo e kua hoko mai ia ke hukui ai a ia ne kua fakaoti mai he kotofa nei, kua hoa mole, ko Jenna Prior, ne ua mo e hafa e tau haana he gahua ai ki Niue. Kua lahi e tau gahua he hagai Komisina foou ko van der Walt ke he faahi fakaako, faahi malolō tino, mo e tau faahi gahua puipui i Niu Silani. Kua pehē mai e hagai Komisina Niu Silani ko van der Walt kua amaamanaki a ia ke tumau e gahua fakalataha mo e lagomatai ke he tau matagahua ne kua taute ai mo e Fakatufono ha Niue. Kua amaamanaki a ia ke tū ai ke he kotofa nei ke he tolu e tau. Ko e magaaho nei kua malikiti hake e tau fakaholoaga ne kua onoono atu ai ke he tau puhala faofao tino, mo e tukutuku hifo he tau gagao nākai kitia. Kua fitā ni kitia falu tau fakaholoaga fakaohooho he tau maaga ke faofao e tau tino, mo e taha foki e fuata ne kua liu mai ke he motu, mo e ta mai haana magafaoa, ke moua ai e moui tupu hake mo e tau aga fakamotu. Ne fakamaama mai e Corina Folekene, ko e manako haana ke liu mai, mo e fai mena ke liuaki mai ke fakaako, po ke foaki atu ai ke he tau tagata, mai haana tau fakaakoaga ke he tau motu kehe. Kua maeke ia ke fetoko atu ai ke he falu tau feua hū momi, mo e Muay Thai, ti pehē a ia nākai uka, kaeke kua ha ha i ai e manako ke fakahagahaga mitaki e tau malolō tino. Ko e tau 2013 ne kamata ia ke he feua Muay Thai, ne kamata ia ke he motu na ko Thailand, hiki atu e magaaho ia ke he feua hū momi, he lotoga tau 2014. Ti gahua po ke fakaako a ia mo e taha tagata ne higoa ko John Conway. Ko e taha manako haana ke fakatū ai taha fale po ke matakavi faofao tino pauaki, ke o atu e tau tagata ke fakaako. Ko e onoonoaga ke fakakite e tau puhala faofao tino nei, mo e ke he tau feua sipote foki, kua maeke ke o atu ke hukui a Niue ke he falu motu i fafo. Ko e laulahi he tau fakaholoaga nei, nākai fai fakatupeaga ka ko e taute ni ha ko e haana manako. Fitā ni kamata e tau fakaakoaga he tau afiafi Aho Gofua ki Hakupu, Aho Ua ki Tamakautoga, Aho Lotu fakatoka ni mo lautolu ne kua totogi pauaki ke lagomatai ki ai, mo e Aho Tuloto he maaga ko Tuapa. Hane fai kumi puhala foki ai ke kitia, ko e maeke fēfē ke lagomatai falu maaga i tua. Pihia e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, ua nimo ke o atu ki Makefu he Aho Faiumu, ke lata mo e ha lautolu a aho fakatātā he maaga. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.